Bagenda si ban, adi tehko kari rende, adi beluh ko rende, banci ko kari rekaman. Eh, uwe me. Rekaman ko kari. Gia, gua ban, beluh kin ko rekaman. Eh, ku kamar lah, rekam. Enggak? Enggak. Oh, tes. Musik, Bang. Musik kayak gini. Hah? Lar musik. Tes lebe, kerinang tes lebe. Lu ka banci musik-musik saja. Iya, mejuah-juah man kam kerina orang tua kami. I jenda kubawaken sada lagu si erjudul kai. Lu pernah bagena, ecekna tes saja lebe. Lu pernah mejuah-juah, mejuah-juah. Lape mejuah-juah ni kal kenang mejuah-juah e. Jojohen kula maranan kan mekin. Hah? Iya, ngum tes saja kah, rene ko? Ko. Ya, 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 ya. Silo kapi lampu abang anak. Oh, lo dale. Oh ya, gelah masuk banci ko. Erkit, kan. Biar kuidah beso tingger kilat nih. Ya, nege, masuk. Masuk lagi. Engko musiknya? Aku lebih tes. Oh, ya. Ya. Kai laguna, judulna? Laguna Ndukur Iranjangken. Si, mantap. Lagu Bang Perli. Hah? Lagu Bang Perli me. Lang. Lagune. Lang ciptan me. Eh, mi seringi laguna erciptan. Lang, ia lagu langkahna kamu la mejile, tapi ciptanna mejile. Adi Perli enda. Tak segar ko. Ya, musik. Kucakiban ku ye. Ndukur Iranjangken. Enggak, eh. Adi pemain musik ate-ate, aku ate musikna bage. Ya, masuk. Nih, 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 nih. Duduk, duduk, pss, masuk. Tami-tamindu gia. Sip. Si bagi aku nande gintingku. Kai kue? Gua. Kula pada musikna, Bang. Erkai ka aku maka sor ka aku sekalak je. Gua aku lagi sor ka sekalak si sor ena. Terus, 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 terus. Ulangi. Lapar, lapar, terus saja. Teh susu bandu inemenku. Si, mantap, ah. Tanggerndu kin pe gia lau peridinku. Si, mantap. Ah. Adi ku darat pe. Pet. Hah? Aku enda dengan cak kuidah kerbo beluh rende. Eh, adi sekolah ia bage kin? Bage ya, masuk, ah, ya, masuk. Dan ikut terjapit, teh. Cakap adi ku lalap. Ku darat pe aku. Adi ku darat pe aku. Ijungutindu iting nande itingku. Sis. Teh susu e pe kuakap nanam nampeku. Eh, gak kau. Mantap. Bagi ndukur mama biring dua. Bagi ndukur asuh-asuhen bandu mama biringndu. Enggo ganti. Nene nari kele, bagi ndukur asuh-asuhen bandu mama biringndu. Oh. Bagi ndukur mama biring. Bagi ndukur asuh-asuhen bandu mama biringndu. Ndai nari ko ngata min. Enggo kan kuataken, Bang. Ih, kuban sitapapak rusun banko, la ko ngata-ngata. Bagi ndukur mama biringndu, agi. Bagi ndukur mama biringndu, bagi ndukur mama biringndu, nim lalap ce. Ndukurmu pe kitik nge. Isi mbarenda katam. Hah? Ai mbarenda katam. Kuidah sange tamam bas babo pintu rumahmu. Iya, enggo lau sas bapa mbarenda. Oh, bage? Uwe, enda mbaru dung kutama babo jendela. Oh, enggo ka lit ndukurmu mbaru. Uwe, nakanna pe kuban mantap. Kai ban ko nakanna? Batu akik. Batu akik? Uwe. Mantap kan ndukurmu? Ih. Iko min, bagenda. Takokin, idah ko ndai, weh, mekin, erkite karang taruna ndai, dah ko ersada arihna kerina. Weh. Jadi bagenda, ah me erkite-kiteken lit pendidikenna cukup gizi ia. Iya, weh lah. Jadi cukup gizi ia dako otakna pe nangkap. Nangkap. Jadi ia pe erkite-kiteken cukup gizina labo bagi engko. Ih, gua kata. Engko ena dako kena gizi buruk ko ena. Iya, bagi kal galang nenda kena gizi buruk. Bagi Abang Surbakti ai kata kena kai kataken. Ia lagi man-man. Eh, kelaparan buku. Oh, bagenda. Engko dako memang galang dagingmu. Woi. Bicara ibarat balon ndai dako. Engko lap, engko balon terbang ko. Oh, cek. La balon kukek-kukek. Woi. Engko ena kurang minum susu ko ena. Iya, minum susu ni 4 kali sada wari, tongat. Minum susu ko? Uwe. Eh, kela langsung. Langsung bas gelas ah nari. Eh, bodoh ko. Adi aku dako minum susu langsung dari sumbernya. Gua ban ko. Ih, aku tek kuidah lembu kalak je dako minem je. Oh. Aku sekali, mbu, aku sekali, mbu, ningku. La paditna. Minem aku lang, tak ia pe mekuah ate anak kena mekuah ate ate. Oh, oh. Teko kin, kuidah ka biang kalak bage minem anakna bage dako. Mis ka aku sekali, yang, ningku. Oh. Sekali jaku sangana jenam birawan tongan. Engkai? Kuidah minem anak kambing. Oh. Ih, kuidah ciku apin tabah naring susune teku. Ui. Sabna cerita-cerita ke lagi bas kede aku, susu kambing nina. Oh, oh. Ih, aku mis ku kari. Aku sekali, bing, aku sekali, bing, ningku. Ceh. Ngaloi ka ko sora, nak. Gua ni. Ih, ban aku sekali, bing, ningku nami kin. Gua katam, engko aku pe dengang nina. Kepeken si ombing arah sebelah minem ka. Minum susu kambing ka. Minum susu ka ia, langsung ka je. Gedang tubine. Maka bage ningku man bam. Gizi tergantung. Memang harus kinir sadana, nak. Bagenda sada, bage teremna je kerina dako e. Aku kutah je. Yakin ko, melala je, lit je beru Sembiring e. Eh, lit. Hah? Eh, lit nari. Meli kam je beru Sembiring, Bing. Meli kam je beru Ginting ka. Deko boy ne. Beru Sembiring ningku, beru Ginting ne. Kai ka kin beseng ko lebihna beru Ginting e. Adi beru Ginting e si mantapna, nak. Eh, gua. Kin. Asakai pagi si ngempoi beru Ginting, kunen dari si abang-abang sampe marikah i. Tangtang erjabu i ku sehat bagi aku e. Enggo. Dung e makan hati, makan jantung, anak e tanem, rep. Adi la beluh bage i. Lang bagi aku enda, bagenda, bagenda, bagenda na turang mua. Ku sekali ueken kerina. Kuueken banci la kudalanken ateku, ateku, e, la ita sakit. Pas kang katamu e ko. Aku sangeda ko bagene ka. Uai. Kerina dako kuidah bage silihku kerina dako. Tangtang erjabu dako mbur kerina. Eh, bage kin. Dungna gertang. Aku pe sange bingung ngenen ko. Gua maka Rempet la mbur, nina turangku. Mbur lalap ateku. Engko lit kelebihenmu, Pet. Elit. Adi si deban ne dako makan hati ni mendai. Uai. Mikin latih kakna rukur. Adi engko mantap ko. Uwe lah. Engko dako bicarana kiam-kiam kin per kereta-kereta pe ko bas aspal ah. Uwe. Guling tanggal me ku teruh, la ku aci ke gerotak. Engkai no? Lo lit otakmu. Iye, lit ngela galang sama ke. Buktina bagena mikit, jujung uti turangku ah pe engko tenang saja ko. Ngur kai ko ambil pusing, erbanca ko sakit. Apa ke? Uwe, tapi beru Ginting e si mantap nanak. Gua maka gini? Ia si jagona muat sen. Jago namo sen aku, silihku kerina dako, silihku kerina ras turangku kundul-kundul rumah. Ia kisi jago namo sen, bagenda mulih kari terdahine dako. Bas sepatu e ki pe kuban sen e dat turangmu ah. Ena labo beluh cari sen ena, tongat, ena cigargar, beluh cigargar. Ih, memang ngeri, ngeri kikin. Apa, kakaina kalimbubuku kalak Ginting enda. Langa mate pe engko mekeng. Ulo kami ban ko peseri-serimu ka kalimu aku Ginting, tongat. Bage kau. Cuma ula ko silap. Beru Ginting enda kekelengenna luar biasa. Hei, ayo. Aku kuidah aku, ban kelengna ate turangku ngenina aku dako. Lima kali aku jadi duda. Gua kali lima kali aku jadi duda. Ada ko beru Ginting lako terkenal ia ngulih kene dana. Woi. Enako, tako, kumpoi sange kalak Cina, woi, pelosna, kumpoi kalak Keling gelah ledah ateku, pelosna, kumpoi ka kalak Karo, pelosna, gundari dengan ce si ndekah-ndekahne. Kalak kai, nak? Hah? Kalak kai? Kalak daun. Iya. Pelosna pe ia dako, lagi lawes. Tawina saja. Tawina saja lalap. E me lit kelebihenna. Ai bage. Lako tu sunggun guru ki, iko min ki. Anak, adi masalah ngerondong dako pengalaman e. Dua kali yang ngerondong dako telu kali tulakken diberu. Iwelah, lit ka bagi kutatah bage, bagi raga-raga pernantin nina. Gua kin? Teman medem gendeksa, jadi bantal gedangsa. Oke. Arah, aku arah, arah. Cek ya. Anak enda ko termasuk enda. Takut, gini, anak enda ngagin aturna seh sange si barna tubuh. Cek? Cek? Engko mekeng sange, lenga gina turunna ko seh sibuk kiam saja kondaran. Oi. Lo aku kiam, kondekahsa bas ngisah kuak. Oh, bage. Oh, bage. Ola kali sange AC me. Bagenda. Uga? Dako kitik pe anak e. Gelah kotah kue, dako nge. Engko galang lek otakmu, anak enda kecil-kecil cabe rawit. Oh. Cuma gua ban cabe rawit gua paksana lalako. Lalako. Oh. Saja enggo naik nina. Enggo naik? Naik kilona saja, lo regan. Bage? Oh. Em gelah kotah ko pagi, oh, ula jengkalim jelma. Bage nage kar ko pandangi me. Aku anak lo ini kuangka nagi ngerana. Kucing ini dia kai ngitiku. Maka ula ko bagi termos ningen. Kitik, ula nen ko kitik anak e. Anak e kitik dagingna dako, tapi galang kadihne. Oh, galang kadihna. Lembuna rumah. Galang. Anak e. Galang. Peternak. Kataken piga lembum? Lembuku pitu, tah piga lahen. Lah. Maka ngadi bersekolah kisah erhitung-hitung tu. Enam. Piga lembum? Apa, la kuteh? Piga lembum? Apa, la kuteh? Pitu mekin. Oh. Gua nggit ko pewaluhken. Elang anak. Oh ya, aku perinakanna. Melala beruna. Nggo di melala beruna man kai e? Lah, engko jagasa, bage maksudmu? Oh. Minum susu ka kari lalap. Ulalah. Adi minum susu anak enda per kita kan kurang minum susu nge. Bagenda. Uga? Engko kubegi berita nina pernah rondongim beru Tarigan. Bagenda dako. Adi ngerondong nim, kerina beru enggo pernah kurondongi, kecuali beru Sembiring. Beru Karo, beru Ginting, beru Tarigan, beru Perangin-angin, tertelu-telu kerina. Kulihken kerina. Ih, kulihken, keras kan kak ko e. Oh, kau ban. Kulihken. Pat saman. Engko lalah engko ulihken, na mulihken. Ah? Lang tekokin. Uga? Pas. Pas nina nake. Uga? Si rondongi nake tekokin e. Rata-rata nini-nini. Oh. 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 Enggo kolihen, maka nggit ia pe senge maneng. Enggo labo tenangen-nangen engko, tongat. Kirana bage? Seri. Anak-anak isi nemu ku hati atena. Oh. Bage sange, enggo ngena, oh, enggo salah sangka. Kira, oh, ka bejile, Bang. Jadi bagenda. Uga? Takokin. Daramin, nina nake na me beru Ginting panang-panangina. Awe. Tah ko beru kai si mejingkatna kal, si pembersihna? Beru kai? Beru Sembiring. Engkai? Aku kuidah nande rumah. Ban jingkatna nande ko. Muat medem pe ia cucina lebe lembutna. Encik kena are banna lembutna medem? Hah? Kai banna? Guni. Guni ban pok. Jingkat nari. Oh, mejingkat ia. Jadi tekokin. Langket ku aku. Aku pe bage, ban pembersih nande bage ko. Keturunen ku aku. Maka bage nim? Adi aku dako abit selek pagi turangmu, kataken. Oh. Gua ni. Adi Cot ah, mehamat erkalimbubu ning. Aku mehamat erkalimbubu. Eh, ui si kal pe mehamat, anak. Aku ban mehamatna da ko, erdalan bage arah e, kuidah jah turangku erdalan. Oh. Enggo kencang simbel bage, misa ku arah. Jumpa. Sana bas kita kalak Karo da ko mehangke ras turangku. Oe. Eh, maka aku labo nggit simbel, arah e erdalan, arah enda aku. Oh. Eh, maka bicara perlu-perlu aku, ku-SMS saja. Gua nim? I love you, turangku. I love you, turangku. Iya, irmel ketna. Berat bage. Suruh silihku. SMS si turangndu nina, baru nge tukurna handphone, la sama kesa. Ah. Silihku anda da ko motu. Motu kin? Eh, jadi da ko, aku pe da ko mehamat erkalimbubu, perlu nen ko. Si ngerana pe motu nge? Isi aku. Lang, silihndu anda. Anda motu ka? Oh. Enggak maka motu? Kutokohi. Jadi tokokin aku. Em da ko ia, kuidah bage kalimbubuku bage, bage sangjenah mamaku. Oe. Eh, kuidah ia sangjenah, melket-melket ia juma nari. Ah. Eh, mbaru aku krediti mesin cuci. Si. Mis talangi bajuna e, mantap, kucuci ningku. Cuci kau? Oh, ras seluarna e kucuci. Kai seluarku nina mekin, ena lebe pake ma ningku. Kupake ka seluarna, kubereken ka seluarna. Seluar. Kucuci uisna nda, saik bage kugosok. Ah. Saikna kulihken. Emaka keleng atena ngenen aku. Oh, ue lah. Eh, iya lah. Tapi da ko kekelengen enda pe banci kali masalah. Kai? Eh, bage sanga jenda da ko erbengkel mamaku handai, mama ngudaku. Oe. Kuidah melket bajuna. Ah. Eh, enta bajundu ena, Ma, tak kucuci ningku, mis talangina kuidah. Dagingna pe erminak-minak. Oe. Eh, da ko erdahin enda ditanggung-tanggung aku la nggit. Ah, oe. Eh, maka kutangkap mamaku handai. Kutangkap mamaku handai, kutangkap mama, tamaken mesin cuci. Ras kal cuci. Kucuci, ndarat aku ngumentar kira tulan e. Iya, enggo tulan anak lana. Bage aku iya. Eh, madina beluh. Lit otak, lo bage engko. Eh, sekolah pe la beluh. Ah. Beri cukana ke bapaku Jakarta. Encen. Bahasa Indonesiana berkersik-kersik. Berkersik-kersik ari. Oe. Encen gua ningen bahasa ko ku Jakarta? Ah. Adi kerna bahasa ni, nak, empat bahasa kukuasai. Bahasa kai deba? Indonesia. Ah. Tapanuli. Ah. Inggris. Encen? Bahasa kotor. Ih, ena payo. Pelajar nena. Bahasa Indonesia sanga jena maka la ko ikut ban kai? Ah. Memang la teh ku bahasa Indonesia. La mejile guruna. Eh, la bagena. Gundari ikut atem ku Jakarta? Ikut. Teh ko bahasa Indonesia nem. Kuangka. Baci kuawa. Coba. Ditah ko. Kadage bahasa Indonesianya, bahasa Indonesiana, saya ngena atiku kam. Saya ngena atiku kam. Eh, ngena atiku kam na bahasa Indonesiana kai? Aku cinta kamu. Eh, pas. Mantap, mantap. Berarti baci ia bagi das pesawat, bas baling-balingna. Baci. Oh, baci. Ya. Kai artina dage melehe aku? Aku lapar. Mantap. Mantap. Adi bage baci ko gantung. Baci. Baci. Das banna. Eh, sanari. Kai bedana aku ras saya? Ih, seri, nak. Eh, erban sekolah ni kada tiket. Salah baci. La naik aku baci tiket. Eh, seri. La seri. Aku, saya, seri. La seri. Oh. Eh, beda. Maka beda nih. Eh, katakan, katakan. Adi saya manusia. Aku? Engko begu. Iya. Lagi ndoh kulban. Eh, namia. Eh, jadi bagenda, Per. Takokin. Ah. Engko kai sura-suram? Iya, aku di sura-surangku melala kal nge, nak. Kai? Tahun enda min adi baci bengket me ateku jadi anggota dewan. Jadi kai? Eh, engkai maka lit kaca bage, ercurmin ko. Nen. Labo rupa nentuken isi, Cot. Eh, mejin-mejin pe bagenda, nggo kira kalak aku tokeh lembu. Engko anggota dewan gua lah ningen pe engko, anak kita kokin sanga jenda e. Ah, gua. Da ko lit paribanna kadi, lit paribanna kalak kita, kalak Melayu. Ah. Eh, metua sange mamina. Oe. Eh, teko SMS-na. Ah. Eh, teleponina. Datang kam senina, sudah meninggal mami kita nina. Iya. Ngumi bujur nge. Eh, uen, cenangku kak erbanca salah. Eh, jadi bagaimana caranya? Me bagena saya. Eh, ue. Bagaimana caranya, nina? Eh, kuataken. Ya, karena anaknya semua sudah menikah, maka dia sudah kita buat acaranya awet muda baju nina. Ue. Tekukin kai awet muda tak berbaju. Ah, bah. Cawir metua la rose. Cawir metua la rose. Ih. Reh senina ndai jah nari tekukin. Talangina bajuna kerina ras seluarna, kanting-kantingna bage, rekam pun cia. Akapna ka bage. Eh, la bagena ia, harus ia lit kerina pengertian. Eh, bage contohna ka, bage. Karang Taruna ndai, panitia ndai, da ko. Ah. Eh, hormatina kepala desa. Ah, ya, ue me. Hormatina kerina panitia, Karang Taruna. Ue me. Me bagenda. Ue. Aku panitia jenda, sada nca salahna kuakap. Engkai? Kurang hormatina kuakap lansia. Enca salahna. Adi kerna menghormati, nak, man lansia enda, orang tuata lah lebe. Eh, engko keleng kin atem orang tua? Aku ban kelengna ateku nande ah, erkiteken bapa lanai rumah da ko, kutamaken nande ah ku panti jompo. Kutamaken ku panti jompo. Ijah jumpalah ia ras si sebaya-sebaya ia. Oh, gelahna meriah kap na ja. Gelahna meriah kap na bage. Oh, meriah, berarti kirimin kak tiap bulan bage. Tukur nakanna bage. Nakanku pe la terbuat aku. Ena lo ate keleng tongan. Eh, keleng jaku suruh ndodos. Rukai. Ndodos. Ndodos sawit. Ue. Ena lo bagena tekukin kai. Sada nca kelemahna kurang keleng ate ku lansia niku mekin. Adi aku bas kutangku ah. Ue. Bas lit kenca acara ulang tahun Karang Taruna bage, bagena gendang-gendang. Ue. Adi lansia khusus kuban. Eh, kai ban? Mis kuban perlombaan man lansia. Kai? Iya, lo lansia si umur 75 tahun kuban, kudas. Ah. Mis kuban ia festivalna, turnamen. Turnamen kai? Panjat pinang. Kuaning panjat pinang, erdalan pe nggo mukut-ukut danak. Ase pinangna tongan. Ai labo panjat. Bang. Tingkah. Ih. Bage. Ue. Eh, intina bagenda. Eh. Tako kin. Uga. Intina bage kata Karang Taruna ndai, panjang umurna mekin, ue, bas hari raya Idul Fitri enda. Ue. Eh, engko hari raya ndai, lo babam kue bangku. Banting si legi, ndeher nge? Ja. Baba ning legi. Balik-balik dalang sina bunga. Kutam guru kinayang. Lah. Kai? Panti jompo nda. Panti jompo ni bage saja banna. Uga. Mulih kerja nari, tukur dasi mamakmu. Ue. Dasi. Ue. Man kai? Eh, tak ia tena komandan upacara pagi bas hari Senin. Ue. Jadi inspektur, inspektur. Jadi inspektur ia lah, pagi jadi inspektur, jadi speaker. Ue, lang jadi kondektor. Ue, banci, banci. Jadi bagenda, kiniersadan ia harus dah ko ndai. Orang tua pe ndukung kerina. Aku jarang kuidah bagenda orang tua. Nggit langsung ku lebe mereken sumbangan. Iya, adi kutatap pe mantap adi acara si bagenda enak. Enggo kenca man kam orang tua kami enda durung-durung ningen mekin, lit kerina dahinna. Deba ku kamar mandi, deba ngandung anakna. Deba kai bapa si anu, kai bapa si anu gelah ula numbang. Enggo ka kari dung acara sada e, reh ka kerina. Eh, mantap e, anak. Mantap. Kadena mantap bagena. Ya, ini mantap lah. Bagenda adi orang tua mantap. Ndukung ia ku anakna kerina. Eh, ue me. Eh, jadi engko ndai kai? Enda adi anak utama. Enda labo ia ndukung. Lagi? La kin atena numbang. Si bagenda ko musil pagi bas Dibata nen ko min. Aku kutotoken kerina. Lanai ke pelik nak kuta kuah ku saja je. Kam saja je bage. Ue. Tama pagi teman kak Nopita sada. Engko. Apa kin teman e? Engko adon ko ena. Lo bage. Rende kita engko babai kari berngina. Adon kerina ke. Oh. Ha. Eh ko nar, rende kita. Ertambahna. Oh, si di lo nar terende. Iko. Oh. Eh ko nar. Empatna kita bage. Hah? Engko. Lang, trio kita. Trio. Limana. Trio lu lit limana. Trio lu lit lima, playgroup ena. Ue. Trio limana, ise keberaten. Ue. Aku. Oh, engko. Adi lima ia dako bagi kata anak enda, Dil. Ah. Sada ia single. Enggo. Dua ia duet. Duet. Ah. Telu ia trio. Ah. Empat ia PlayStation. Playgroup nina. Engko adon nia. Minor ban laguna. Oi, C sama dengan bes. Hah? Hah? Iya, jadi bagenda. Enda adi bas rende, enda Narta Perangin-angin, ia si ngendekenca, Cikcak Mole-ole. Cikcak Mole-ole? Lagu kai kin lagu me? Lalit. Asal bahan iko saja, kira kalak ku kari adon. Jadi jenda, cubaken kami lebe endeken kami si rusur endeken Nopita. Pertama lebe endeken kami Teri Kasam. Dung kari Teri Kasam. Maka Teri Sambal. Iya. Entah, Bang, entah, Bang. Bang, ko man kak rembang banku e. Engko man ko tempa lalap, tapi sen lap gelangna dagingmu. Oh. Engko, Bet. Lo daging man babanku tiga. Engko senina, engko senina bapa, lain nande doh bapa rasana ketek kak kalak ai me. Duana ko kurang gizi. Engkolah pikirken pergedangmu ena, gendeksa. Bage saja bania. Engko dah ko usahaken kolah rondongim nggit min periah man bam. Gelahna mejile keturunenmu. Eh, periah kari lang. Oh, bania engko sana mejile. Bagena takokin. Ah. Adina daramim ka kari anak SD rondongmu. Lako enggo merau kerna ndai na. Engkai? Enggo kitik seneng akapna, engko kape kitik, ia kape kitik bage. Oh, maka daramim kadi, engko termasuk ena deko. Ah. Daramim pagi rondongmu si muganjang-ganjang. Muganjang-muganjang. Oh, muganjang-ganjang. Gedang-gedang, lit untung, meganjang-meganjang. Oh, lit untung. Lang, si upana asa Epri gedangna dako. Oh, ue, ue. Lit untungna man engko. Engkai? Lanai man tukuren payung. Adi udan nia, mbayang oh, ise pas udan. Kiki ne saja ko. Oh. Oh, cuma. Cuma tertahan. Hah? Ia pakai parfum nggo ngena bau. Nggo ngena la ridi. Ya, masuk. Cot. Tapi lit untungna bagi anak kai dah. Kai. Bicara berkat ia dako man kam anak beru kami, anak beru Sembiring mergana. Buat kardus ndai, enggo berkat guru kita ina sa. Oh, adi kardus bagi anak kena ko man tukur petina. Engko lang, engko man kam anak beru, buat sitik plastik asoi bas kedai, tamaken saja ke kuasa. Cek, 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 nah, tamaken aku ku. Oh, tama persadana kursikan oh, laga. Bereken aku ku buaya.